آہا، چشیں شوکیں انار، چشیں شوکیں سرتا، چشیں شوکیں سروپ، چشیں شوکیں انگور، چشیں شوکیں موز۔ ارے ماشاءاللہ اڑے، ارے چی؟ آہا، بٹا۔ اللہ۔ ایشی اڑے، ایشی نام چی؟ پھل و گوبی، یعنی ہاں؟ پھل پدا گوبی پکاں۔ بجاں بھئی ٹماٹر، چشیں آلو، چشیں پیماز، چشیں پیماز۔ لیڈیز نی نا۔ آہا، پھلیں تمپا، اللہ، مرچی موسما کشتا۔ اللہ، مرچی تمپ روکیں۔ تمپ موسم حالا روکیں، روک۔ کمو گمیگیں، بلے روکیں۔ بس پھلیں تمپا میری چیاں؟ برگر ٹکی، ہاں؟ انڈا سر بنی؟ اے کجا جاگا؟ آسکانی بیکری دیما۔ اے واہ۔ نوک کنگا ہے، کون کنگا ہے؟ مرمت کنگا ہے۔ ہاں، زبردست بھائی۔ زبردست۔ اے کولر ہی تو جتا۔ آو، گرمی مگا، ہاں، واقعی۔ تو بھائی ماشاءاللہ روکیں مرچاں، تو روک کو تا بول۔ او، سبزی۔ او، بھئی تمپا ماشاءاللہ۔ اے، چیون رتی یار شورما۔ او، وجہ آلوین۔ ارے چی اڑ کن گئے تو کلو؟ گور را؟ واہ، اتنی گورانی۔ واہ، کی۔ تو ماشاءاللہ مکہ شوق ہے۔ تو پہلے ترا دی دیتی۔ اے موز۔ یڑے کچھ موزا۔ تربتا سے برے کجے گا۔ بندے گا۔ اوڑے تم، اوڑے تی پکوڑانی، تی انڈانی۔ تئی صفا کاریانی، او۔ او بھئی، شوقیں لیڈیز ظاہر ہے، لیڈیز۔ ماشاءاللہ، چمکیں چے میں تمپ چمکیں، میں چمکیں۔ واہ اڑے، واہ اڑے۔ شیرا چیالے تئی۔ سیٹے وشے برابرے۔ وتی نام واب بگوش کہیں۔ واہ اڑے واقعی، واقعی، واقعی۔ مین بازار، واہ اڑے، واہ اڑے تمپ، واہ اڑے تمپ، واہ اڑے تمپ۔ او، تمپ وجہ میں ساو جانی۔ ہاں۔ واہ اڑے استاد پدا تئی کارکردگی ہے یار، قربان، قربان۔ واہ اڑے استاد جان، واہ اڑے استاد جان، مین استاد۔ او بھائی، تمپ خوبصورتی۔ اڑے تمپ خوبصورتی۔ او، اے وجہ تمپیں۔ تمپا اچنی، تمپا درو۔ آ بابا، شما کہ تمپا مان نیارے، مان تمپ۔ اڑے، وجگر تمپا درو نی۔ درست نرسی۔ شوقیں، شوقیں رسی۔ تمپا چی اچنی شیلا سچا۔ او، اسٹیٹ ایجنسی۔ منیجر دلاور، اڑے۔ اور بوتا۔ نا بھائی۔ تو، اے بابا، گاڑی تو، گاڑی تو۔ اے چی، چی تو جوڑا۔ اچھا، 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 ہاں۔ بھائی، سے شورما ابری صوبہ آٹھ نوی تنی، تو آج کارے۔ یہ جو میں سنا تو کہیں نیچے، ہاں، اڑے پولے تمپے۔ اے میں نانا، مرچی تمپ ویڈیو چون ات یارا۔ بتا یار، تمپ تو بڑا مرچی موسم، تمپ مرچی ہر چیز پورا ڈولدار ہے۔ ڈولدار ہے۔ ہر چیز ڈولدار ہے، میں ہوا تو نہ کر رہتا ہوں۔ ماشاءاللہ مرچی۔ ہاں، مرچی۔ مرچی سے باہر نے، کو دبئی ہے، کو مکہ سنگتا ہوا چیز۔ مرچی۔ تو باہر نے مکہ تو جاگا، میں تمپ تو جاگا۔ کجا باہر نے بات ہے؟ لے وہ تو تمپ مرچی، میں تمپ۔ میں تمپ۔ میں باہر نا، میں یورپ کا، گو ورتمنی والا تمپ ساتا۔ سلامت باتے، سلام صاحب جان۔ Thank you, thank you. جلسہ تو چیز سے تمپ، تمپ کا تمپ مرچی موسم۔ اچھی ورگائی۔ سا ورگائی تمپ، تمپ، تمپ مرچی۔ تمپ تکو تک انتوے تو گپ کنگائے برگدان پاتوک سے پنکائی۔ اب بگشی پاچائی ترا دکھوانی یا تمپا۔ ما تو کا سوچی۔ ہاں، پھر والا؟ او، چاتلو۔ پشی نشا کو کو مکان۔ سرمو زلان، سب چیز اتی و تی بات و تی بات۔ واہ۔ واہ، واہ۔ اے شعر ترا کیا گوشتا؟ ابا۔ تو شاعری دے؟ بلوچی شاعر مبارک قاضی، ارشاد پرواز۔ گانا ہو جانا۔ ہاں؟ گانا ہو جانا۔ گانا ہو جانا، گانا ہی دیا بھائی۔ اچھا، وتی وطن وائے اس کے بعد۔ شیراز بلوچ تو چیشے۔ موسم بارا۔ موسم سک ٹیٹے کمو باز۔ سک ٹیٹے۔ سک وشی۔ موسم ٹیٹے ہور نبی اللہ ہور ندا۔ ہور ندا۔ ہور بی بی۔ ہور بی بی وشی۔ ترا رستم یاد کے؟ اے رستم بے۔ ترا کئی زیادہ یاد کے؟ منا اچھی۔ کسی؟ مولا داؤد۔ آئیے۔ ہاں؟ تئی دوستی مردمی تھا؟ شے داؤد۔ آوا۔ آ مرتی تیندے۔ تئی دوستی مردمی تھا؟ اے ویڈیو ندریں ہاس یا داؤد نام ترا۔ اے شیراز ندر کتا۔ اے شیراز۔ چونی موسم وشیں بیا رون۔ ارے سیلا رون۔ آہا۔ کہ من مرتاں۔ اللہ، اللہ، اللہ۔ اللہ، اللہ، اللہ۔ چونی موسمی بیا رون۔ نوید جان، تو بلے حالاں بدے۔ موسم چون ہے بابا؟ موسم زبردست ہے، باز وش ہے۔ پکا؟ ہاں؟ بیٹھے بابا۔ ارے چونی وشی موسم بیا رون۔ او ما مردمی انتظار او ساتھ گئے، بلے ما موبائل دی نا، اے جمبر۔ اف، اف پتم پا، اف پتم پا۔ یا گوشاں این اے شیطان پیش۔ میں بلوچی ششو شیطان پیش۔ ہاں۔ او بھئی عبدالسلام ہے لوگ دپیں۔ او منی لوگ دپیں۔ بلے واجہ عبدالسلام ہے، ای شیطان پیشی، ای میں گیڑی۔ یقین چیز نہیں۔ بلے شیطان۔ اور آ موج کشتگاں، آ میں ملک دپیں، میں ملک ہمیں کہ تکیل کی، بلے سے برات داد رحمان، حمزہ، عبدالرحیم میں ملک۔ اور باقی ایشاں اے بٹانی واسطہ یک چی اڈ کتا ہوں۔ ایشی اڑے سالات ہی۔ بٹا اچھا بٹا۔ چو مردم وڑا جان شودی۔ اور اے میں وجہ دیوار ہیں۔ دیوار اور اے بھائی، اے کنر ہیں۔ اے گٹک بھائی۔ ہر تریں ببریں۔ اور آ شریش وجہ، سلام، عبدالسلام ہے ماتا۔ اے کشتہ۔ اور اے ابراہیم کشتہ، ابراہیم سلیمان، اور اے کنر کا کشتہ؟ شیر جان، تاج محمد آجا۔ برو ناس بس، بس کا یقین ہو۔ زبردست۔ آتی چائے جت۔ چائے بابا۔ پیالہ ما ششتاں، دگہ چی لوٹے؟ زندگی و ہمیشیں بھئی، ما انجوائے کنگی مکمل ہاں۔ کلی مکرانا۔ اے ولاگ ندرے ہاس میں درستیں بلوچ راج واسطہ۔ خاص کر دادی۔ خاص کر دادی گانی۔ کہ پتہ مارا دعا ہو۔ آدگہ شو وات سرپدے۔ باقی نماشتے مغرب نماز، نماز بوانے بھئی۔ عبادت ہر وقت بکنے۔ بہترین اعمال زندگی ہے، بانگ ہے۔ دگہ گپ نہ لوٹی۔ اے وجہ پلیں گومازی ء ہیک انت۔ وجہ چیں وشیں بیگاہ ٹیمبا اور اے پلیں گومازی ء سچائیں اور اے پلیں گومازی ء ترماس انت اور اے پلیں گومازی ء اور اے صادق جان ایں، اے آسکانی پل ایں، اور اے ولید ایں۔ ہاں۔ مرچی شام ءِ بیسے چلگا ایں۔ گومازی ءَ پچ بوتا، فروٹ ءِ دکانے، اولی ابتدا وجہ انگور ءِ گوں شروع کئی۔ ولید ءَ۔ صادق جان ءَ اور روز جان ءَ پتہ ولید۔ صادق البلوشی، کجا ئے تو؟ نہنگ کور، نہنگ کورا، بیا جنیں شورا۔ اے چہ نہنگ دلبند ءَ وجہ اوشتاتگاں، کلاتاں۔ نہنگ دلبند ءَ اوشتاتگیں کلاتاں۔ مارا بگر گون۔ اے وجہ نہنگ شریف ایں۔ ملا ولید داؤد۔ ارے، ولید داؤد۔ باقی موسم، ہر کجا خیال اندارے گوں بلوچ باتے۔ بلوچ قومے، یک دومی ءَ آپ داں، یک دومی ءَ نان داں، یک دومی ءَ ہمراہداری ءَ داری۔ بلوچ مہروان۔ ہر کجا ئے، اللہ ءِ مہروان باتے، بلوچ باتے۔ عبدالسلام صاحب، ساحل صاحب، شاعر، ادیب، حمزہ، اور اے وجہ 70، اور اے وجہ روچ، اور وجہ دیما گومازی اور کورجو ہے۔ کورجو وی لے۔ اے وجہ تمپیں اور اے روچیں۔ اے من واسطے دا ٹانکی یا تو آپ جنو۔ یہ بیا گرمی۔ اور شما اگر ہر وقت انفارمیشن ہے، آپ نہیں، آپ نہیں، گرمی ہو، نلکی گرم ہو۔ آپ بلائی چیزی آپ جانا۔ اے سب تے علاج ہو رہے، اے سی، فل اے سی ابے تو ہر چھوڑے سب تو آئے۔ اتری آپ بزرگ بس اتری دیما آپ جنا کہاں۔ ترا ہچ نہ کہاں۔ مزہ کرے۔ گڈ بائے، حلال ہے۔ گتان فل اے سی، فل اے سی۔ اچھا، مزہ کرے گا، دیما پدا کم کے آپ بھی۔ پدا وزیر جانا۔ فل اے سی۔ پمپ ہم آپ جا، ادا فل سردیں آپ۔ ہاں، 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 ہاں۔ ارے، گرم ہے یار۔ سوری۔ بلے پدا ہم انچو مزہ زیرگاں دیں پدا آدنا۔ سک بلے تب دیں، مچو 19 ستمبر ہے۔ ہاں، لاسٹ ٹائم زمستان پیداک، مارا گرما کو پبدا کو۔ اللہ رزقی دا۔ اوہو، رزق پاک۔ چلو، منی ببری تماشا۔ سردئی، بھئی، گرمی بوتا۔ کجا سردئی، اچھا۔ مست۔ کرا تھی انگا شوتا۔ کجا ہمیں، کجا ہمیں؟ انچو گرمے بھئی، حقیقت رسا انچو۔ دے، تب نہیں سکت؟ تب نہیں؟ نام پشتو چی ہے؟ انچو چی ہے بھئی؟ کہ یہ امید بری چی ہے؟ شی دانے کا گرا، میں دانا کی دانا۔ چکے آواز ہے۔ لیکن سرکار کی موز، موز بھی سوچتی جا گرما سی۔ اور یہ تو شیر ہی دوستا۔ ہمیشہ بولا کہ اللہ بیارے اور ان پٹانی کو نہ کھائیں۔ خان جنا وڑے۔ اے ما مردم چار ایں۔ دگہ چار کسا کہ رو نشتہ۔ کینک یکی آؤ۔ یکی 3500 یکی۔ اللہ و خیری بیاری ما و دہ مردم بلبا۔ ساجان تو وشے۔ نظیر جی۔ یہ وجہ راست تو وشے۔ کئی رنگ دے۔ ابھی مندہ مولا چاہتا۔ ایشی ابھی تعریف نہیں، تو وجہ تو وشے۔ جی دگہ۔ بلے منی آپ دو۔ آپ چی کارتے؟ سنگت شما کم کرتی، جاسم جان۔ تو وشے؟ شما بڑا سیگو میں 3500 امیدوار ہے نا؟ سگیر جان تو وشے؟ نوی داؤ تو وشے؟ جی سر۔ تمہیں بولو بس۔ اگین نا۔ اوکے، جو کرے۔ ٹک ٹاک کے ذریعے چی چاہ رہے؟ تو اسکول وانگا ئے۔ او دا ٹک ٹاک بارہ دوست کا۔ چی سا؟ اچھا، اسکول آ جست کرا۔ سارا زندگی ہے، صحیح ٹیک ٹاک بھائی بنتا۔ تو ہمارا اسکول چیچی وانے، چیچی بارا۔ الف با بیا، الف با بایا۔ الف با بیا وانے، الف با بایا وانے۔ ہاں۔ ہاں، ہاں۔ تئی نام کئے؟ یوسف، ہاں؟ اور یہ بھی کئے؟ اب کیا شیطانی ہے نا؟ اس کی کئی سکتے ہیں؟ بلائی ہے۔ اس کو اگر بلائے تو اس کا ہوگا بچار۔ اوہو۔ اگر چال تئی تو ٹیٹے۔ خیال چیک باریں۔ اچھا، تو اسکول وانگا ئے؟ چچکا؟ چار وانگا ئے۔ اور لفظ اسکول، اردو آ یا کہ انگریزی آ؟ لفظ چی چی آ؟ اسکول، ہاں۔ S U O C O M، ہاں۔ اچھا، اسکول۔ اور اردو آ؟ تو کجام اسکول وانگا ئے؟ تازہ کجام اسکول آ؟ سرکاری اسکول آ۔ سنگتے کمنٹاں توکا بدیے۔ اسکول چون لکھگ بی، اور وتی گونڈوانی پلیز یار خیالا بدارے۔ گونڈواں اگاں شما سرکاری اسکول راہ دیے، چلو شر، خراب نہیں، راہ دیے بوان انتے، بلے اسکولاں چہ بعد پدا کایاں چوکا جست بکنے کہ اسکول تو شتے، اسکول لفظی معنی بی، اور اسکول چون لکھگ بی، ہمیں یقین جستے بکنے، ہمیں جستا چہ تی چوک انشاءاللہ تعلیم یافتہ بی، منی اندازہ مطابق۔ یک نیم گھنٹہ ء لازم تی چوکاں جست بکنیں۔ سنگت، سلام بدے سجے قوم ء۔ تئی نام کئی؟ زبیر۔ سلامت باتی زبیر جان۔